Со накъош санна цхьана махка ваханера. Со цига вахана а волуш, оцу тхо Ӏаш долчу мадинатехь цунна уллехь жима юрт яра. Цул тӀаьхьа делкъана тхо хӀума а йиъна, оцу юьртахула доьлуш дара тхо. Цигахь долла хьал муха ду хьажа оцу юьртахь, миска нах, къен нах муха бехаш бу хьажа. Тхо иштта дӀадоьлхуш долуш, цхьана хӀусамна тӀе кхечира тхо. Оцу хӀусамна уллехь хиъна Ӏаш цхьа жима бер дара, 7-8 шо долуш. Ас элира цуьнга: «Хьан да мича ву?» Цо элира: «Валлахи, ца хаьа суна». Цул тӀаьхьа элира: «Хьан хӀусамехь цхьа а вуй?» Цо элира: «Шен нана ю». Ас элира: «Араяла ала цуьнга». Цул тӀаьхьа къен, гӀелъелла тӀееара цуьнан нана. Ас элира: «Хьан хӀусамда мичахь ву?» Цо элира: «Валлахи, декхар бахьана долуш чувоьллина ву», аьлла. Ас элира: «Хьуна напха латтош мила ву?» Цо элира: «Валлахи, шайх, цхьа а вац», аьлла. Валлахи, со хьаьжча хенахь цуьнан хӀусам чӀогӀа къен, миска Ӏаш яра иза, гӀийла хӀусам яра цуьнан. Цул тӀаьхьа закатах дакъа делира ас цунна. Цул тӀаьхьа тхо дӀадоьлхуш долуш, цхьа зуда яра хӀусамна уллехь лаьтташ, кхечу хӀусамна уллехь лаьтташ. Йиш лелош, 5 метр шуьйра, 5 метр йогӀа иштта меттиг яра цуьнан. Ас цуьнга салам делла элира: «Хьан хӀусамда мичахь ву?» Цо элира: «Велла шен хӀусамда». Ас элира: «Доьзал буй хьан?» «Бу», элира цо. «Цхьаъ суна дуьхьал вайта», элира ас. Цо элира: «Валлахи, шайх, хьуна дуьхьал ван ницкъ кхочур болуш вац», аьлла. «Чуволий хьажа цаьрга», аьлла. Цул тӀаьхьа со чу вахара. Валлахи, со чу ваханчу хенахь виъ кӀант вара охьавиллина. Воккхачун 15 шо хан хир яра церан. Валлахи, ша берриге сакхт бара уьш. ДегӀан меженаш меттахьалуш бацара уьш. Куьг-ког меттахьалуш бацара уьш. Дуьхьа-дуьхьал берзийна охьабехкина бара уьш, семанна тӀехь, кхин кӀел тесна куз-хӀума яцара царна. Ерриг и цхьа хӀусам яра церан, яа, молу, даа. Вовшийн кортош дуьхьа-дуьхьал берзийна охьабехкина бара уьш нано. Царна юккъе охьайиллина яам яра церан. Царна вовшийн кортош санна тӀе а тоттуш санна яийта. Оцу виъаннийн кортош дуьхьа-дуьхьал берзийна бара. Вовшийн батош санна тӀе а тоттуш яам яра царна, куьг-ког меттахьалуш яцара царна. Ас элира: «ХӀорш хьан доьзалш бу?» Цо элира: «Бу», аьлла. Ас элира: «ХӀай сан йиша, хьо иштта хала хьолехь хилча, хӀокхарна дӀасатоттуш долу гӀанташ хӀунда ца оьцу хьан?» Цо элира: «Шайх, валлахи, ас муха оьцу царна гӀанташ? ХӀокхарна рицкъ лаха хала йолуш ма ю со, аьтту ма бац сан, гӀанташ эца аьтту ма бац сан. Валлахи, хӀорш цӀано ян, арабаха ницкъ ца кхочуш, хӀокхарна напха даккхийташ халкъахь хьоьгуш ма ю со, гӀанташ эца аьтту ма бац сан. Валлахи, хӀокхарна хӀоранна яам яа йиш ца хуьлуш, хӀокхеран кортош дуьхьа-дуьхьал берзийна, хӀокхарна юккъе охьа ма юьллу ас яам, хӀокхарна яам яош Ӏийча, хӀокхарна рицкъ даккха йиш ма ца хуьлу сан». Валлахи, хьайн доьзал хьайн гайса, хьайн гонда хьайн маьрша бехаш, хастам бе АллахӀ Далла уьш хьайн маьрша баларна. Хьайн дегӀан меженаш маьрша хилча, хьайн куьг меттахьалуш, хи малалуш хьо хилча, АллахӀана хастам бе хьайн дегӀан меженаш маьрша йолуш, хьо сакхт АллахӀа ца кхолларна.